Nostro Pippo Molla, dischi giochi ca ciolla. Qui Radio Telecalamaro One. Un programma di musica pop che vi fa sussultare, che vi fa smantellare, inturciuniare ddu pugnu di ossa che vi tenunu a ditta. Radio in FM Meghezzi 80,007,2%. Un programma di dediche, quiz e quaz. Telefonate al 23 23 23, vi pigghiu tutti i canzuni che m'addumannati. E andiamo avanti con la prima telefonata. C'è la telefonata. Meno male. Pronto? Sì, pronto. Chi parla? Io sono Milli. E io mille e cincu, tonnumu u restu. Chi è, fa sta beddu? Eh no, Milli, scherzavo. Vuoi fare qualche dedica? Sì, però prima volevo mandare un saluto grosso grosso a me zita, che è pattuta. Bene, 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 bene. Dimmi, e come si chiama la tua zita? Nuccio, Nuccio S, SOS. E quale canzone ci vuoi dedicare? Una canzone di Sanremo. E noi saremo felici di accontentarti e ci associamo. T'appoggio. Quale sarebbe questa canzona? Siccome 'ndo me quatteri su' tutti 'mmiriusi e sparritteri e cu' voli capiri mi capisci, dedico con tutto il mio cuore, anima e corpo la canzone Maledette malelingue. E a noi ti accontentiamo con Maledette malelinqua. Oh, maledette malelingue, la gente la dice. Pronto? Pronto, mi senti, gioia? Chi sei? Sono Fragolina. Oh, Fragolina, che bella voce sessuale che hai! Vuoi fare qualche dedica? Sì, vorrei fare una dedica a Melu do Ghiacciu, Ginu da Villa, Melu Zazzamita, Tura Scimmia, Cicciu Caccarazza e tutti gli altri animali che non mi sto ricordando in questo momento. Bravo, mi associo e me la autodedico. Quale saresse la canzona? Attenti al lupo, Dalla. A cui, figghia bedda, che tempi ca currunu cu' s'arrisica a dalla? Attenti al lupo, via regia. Attenti al lupo, attenti al lupo. Pronto? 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 Cascau a linea. Ma chi cascai? Ah no, cascau me cugnatu da regia. Appunto. Così. Comu cu' sugnu? Clementu, re dipinnenti, vulissi sentiri chiddu do tenenti. Minchia signor tenente? Ma chi dici, beddu, vulemu ripitiri n'autra vota? Minchia signor tenente. N'autra vota? Eh, figghiu beddu, ccà non è che putemu ripetiri sempri i stissi cosi. Ah, e non ti incazzari, m'a fa' sentiri o non m'a fa' sentiri? T'a fazzu sentiri a tia e a tutti chiddi ca non l'hannu. Vai, regia. Minchia, signor tenente, che siamo usciti dalla centrale ed in costante contatto radio abbiamo preso con le dediche e andiamo avanti con il nostro quiz quaz, ricordandovi sempre il nostro numero telefonico per chi chiama fuori di Catania al 23 23 23, v'u pigghiu a cu' è gghiè. Intovina, intovinello, i quizzi quazzi della settimana, yeah! Co pilu o senza pilu, rapi i cosci ca t'anfilu. Chi è? Da cosa? Vastaso, hai sbagliato. Che cos'è? A lametta! No, hai sbagliato. Che cos'è? Chi è, a parrucca? No, hai sbagliato. Ma allura, si non è a parrucca, chi è sta cosa? Dunque, ripeto, intovina, intovinello, co pilu o senza pilu, rapi i cosci ca t'anfilu, jè a quasetta, pagghioli. A questo punto il vostro Pippo Molla, dischi giochi ca ciolla, vi dà appuntamento a domani, alla stessa ora, stesso orario. Signori e signori, a tutti, ciao! Un'altra telefonata, regia ci permette, ce lo consente l'orario? Va bene, riceviamola. Pronto? Pronto? Chi è? Comu cu' è? Iu sugnu. Iu chi? Ma vai, iu chi? Non parlu l'indianu, non sai ca sugnu iu ca ti telefonu. Ma chi è che parla? Non si capisce. Fai finta di non capire, vedi che la pasta è già calata, moviti, curri, Puddicinedda. Mutu, bestia. A putevi evitari sta telefonata, no? Ca m'appizzasti tuttu u programma.